Нишаб гьариллизира гьанбиркура, баинди сала цала зан гӀяхӀти нигӀмат дерсикӀничиб кьал, изанни саби хӀерархес гӀягӀнили лебли. Ну, к сожалению, адим, гьар адим ошибка каркура. «كل إنسان خطاء», икӀулси. Ну, гьар адим ошибка каркуси, нишиб гьариллизира бахес гӀягӀнибиркур. Из дунъя лев, изан дахъал нигӀмат дерчибли, изан Аллагьли ахӀер ихъухъули, селлиз сай гьакӀахъубсиалли бахес. Аллагь Кьуръаници викӀули сай: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Аллагь викӀули сай, гӀязза ва жалла, сунела гьакӀахъубли викӀули сай, иш лябси махлукьат, адамтира, жиндруира, сунез лагъди даракьахъес багьандан. Их сикӀал нишиб гьариллизира ижбе бери хъумкартурли, нишал деза ша хӀянчурбаци дархебли, ихел смысл батахъебли, лагъди сунез даракьахъес багьандан гьакӀахъни, их нишиб нишал первый местли бехе гӀягӀни саби, дила динна уцби. ГьатӀендира нигӀматаци калбурсална ижбе бери, биинда цӀакьбал нигӀмат нишиб Аллагьли баркьайбал, сунела Кьуръаницира бурсайбал: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة», викӀули сай Аллагь гӀязза ва жалла. Ихиканира цӀакь се нигӀмат лебси квар. «إنما المؤمنون», цӀакь баркьибли бурсили саб Аллагьли сунела Кьуръаннициб, лебсинда сунай ирхъугайтабаалте, сунай ирхъабигутабаалте, сай марваркьибли. Уцбе саби икӀулси, динни уцбе саби икӀулси ихти. Вешли пикри баркьая, сунела Кьуръаннициб хандали цӀакьли бурсибли, лебсинда сунай ирхъугайте, Аллагь сунела бикките, Расултаир ирхъугайтабаалте, ихти чехалай динна уцбе саб. ХӀядис хасани, Аллагьу Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, къантӀли бурсанна: «المسلم أخو المسلم», икӀули сай, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Сунела динна уци цариллис динна уци сай, икӀули сай. Аллагьли мутӀигӀвакӀи вакӀайваъал, Аллагьу Расулли итти вакӀайваъал. Ихиканира цӀакь се нигӀмат нишиб лебси квара. Гьарилни хасани дунъяла бухӀнаб. Гьаралтала леб кьал уци, руци. Гьаралтала леб уци, руци, ну, сен цӀакьли бикахъу ити? Сунела уцилис гъари кьицӀбикули набикку. Иншаллагь, их семейный хасанне. Зан дунъяла бегӀал их семейный хасанне, Аллагьли кибихьай бегӀал, гъари кьицӀбикули набикку, вайса гъиибли абикку. ХатӀализ царамса бяхъхӀенни кьалала гьич. Итеб уже балли туркубухъун тухум. Тани дахъхӀелси кадиркьур адамтала, сунела семья багьандан, сунела уци багьандан. А изан общий хасаб хъали, чехъали нуха лайсин динни уцбесид. Магар бирхули секӀал баркьес цалица. ГӀял ундаси, Аллагь Расул икӀулси, гӀял ишбар хъали бихунни, из мякьлибиз межит бихун, изи Аллагь учал авцӀали хъули хассан, гӀял ундабеса бикӀулси, ну, сени хизани сай Аллагь халкь кабаркьеб, Аллагь Расулли халкь кабаркьеб, саб чебагахъеб сам. Ихцадтала кьадар Аллагьли цӀакьбаркьеб, иханна хула ца нигӀмат кай нишаб, ишбар бери, ни в коем случае хъумуртси багьана гӀябирухъур, дила динни уцби. Их сикӀал уци ва хъурле сунела семейный уциван. Ит хӀеркархис. Ихил хӀекьяциб динна уцилис нишаб цалица сегъунси хӀякьли балли, Аллагьу Расул бурсисиб хӀядис, от Абу Гьурайрата, разияллагьу гӀянгьу, Аллагь сунела разиихъумну, Аллагь Расул икӀулси: «حق المسلم على المسلم ستة». Урекка ледикӀур. Итияд хӀякьдалти секӀал. Уцбетахъунни, уцбебахъунни, суневил чеббиалси секӀал, сени хизани сел уци, урекка секӀал ледикӀур сай: «إذا لقيته فسلم عليه». Чинав вахӀеккатири, икӀулси, «فسلم عليه». Салам бика, икӀулси, ихъуцили гьала. Дукал вахӀебли, удиб качибагахъибли, салам бика, икӀулси. «وعليكم السلام», ити чебсири саб чарбатис, амма салам бичи сунна самну. На самом деле, хасибли, салам бикайна вягӀиз вахӀичиб кьали. Севан ахӀербирхуй вягӀиз? Севан приятно бирхуй? Итила, например, севан дявли тисим гьавчибси дикӀми хьунур балли, бацли, чӀул бацли, ит салам бичиб кьал, итил леси дити хъути. УрчӀил бисигат катӀавгут, эз дин уци вахули, уважение баркь, салам чи бизили бли, вот, «وعليكم السلام», вот, нахир буцанне, дукан каханне, дука вахнир садакьас, дин уцили вахли. Вот их цаизил хӀякь. ЧӀуйзал кас гьасанне адамли се савал хӀякь баал, «وإذا دعاك فأجبه», рахли хӀу ва уркӀи бихъутили, икӀул сай. Хъули секӀал гости. Ва уркӀатили итис ответ баркьа, икӀулси. Жаваб баркьа, икӀулси, итис. Суннат хӀядургӀяйхъубли хунне ва гӀяркьулитил хӀядуркайхъубси итну. Динни уци. Ва хъули туцихъни. Ва уркӀи бихъутили гӀуни, икӀулси. Итиб се бирхуй? Дин духӀнала уркӀила-уркӀила дичи гьавкӀара. Кайжибли беркунни се бухъун гӀясхъванли бурсибли? Конечно, хӀебрехӀеб сунела предел, абдал хабарти хӀядурсибли, бизнесла тавара-завара, ва ахъбирхъути гӀясхъванли бурсибли, аркьаргӀяйчибли, сунела кьадарни бахурли, аргъни чарихъубли, ва варкьибли хъутали. ЧӀуйзла хӀякь нишари. «وإذا استنصحك فأصلحه». РахӀ вегӀцӀикад тӀалаббиркьули хъун гӀяхӀси насихӀят бурсаибли. ГӀяхӀсикӀал бурсаибли, итра баркьа, икӀулси, ит баркьи чебси бикӀулси. Селикванну Кьуръаннизибра хъарбаркьибли кьалли. «أمر بالمعروف ونهي عن المنكر» кабаркьибли Аллагьли. Гьариллизиб чеб саб, гӀяхӀсикӀал бурсахъес, вяхӀсикӀал лебкьули батахъес гъайичис. Гьариллизира. «على كل مسلم ومسلمة». ГьатӀилис изанни кидижиб хъулбухъу, молюдаиб бухъу, цанаус милугаиб тантӀа шацу хъалли, «وإذا عطس», рахли гӀемчан икӀулси итили, «فحمد الله», «الحمد لله» бли ан икӀули сай, се изаннилай? «رحمكم الله». Чарбаркьа, икӀулси, итиз. ГӀятра Аллагьли уркӀецӀи баркьаб. Чиниван вагьид, любой мергоев, ихра нишаиб хӀякь авгъуси. Рахли ицуса адимле, «وإذا مرض», рахли иццагьайган икӀулса, бахурса, бегӀла динни уцци иццагьайжибле. Ниша уркаб дявли камли бирхуци их сикӀал. Дявли ухънаси ихъуни ухъна шубакурли бирху. Молодец, циганица, ца хабаран гӀябаркьибли бирху кӀуит. Че ит цайцули гьине ибле, далис, чесин гӀица гӀицус челиви, танизан ибле, адимле салахӀбиркьуси бих сикӀал. Больницала ирирхура адим. Бацла дикӀан бавхъуни бирхурит больницала вакӀни. Лечение баркьиб дурсуналат бурсухъули, ит ицру кавунни зана кавун дули, ит сунала внимание биккули гъайикӀули сай, анча бухъуни синна мякьи бяккули. Вот итра бегӀра цӀакь сикӀал саб, хардегӀис вахни. Унралихъуни вякьу, шилицибухъуни вякьу дигардихьи, дявли цӀакь сикӀал саб, Аллагьла сунна саби, их хӀякь саб нишаиб, их баркьи чебиркур гьариллис. Вахур бахури, ит ца гьигни, обязательно ора чебиркур. Сани юлдаш, арди хӀу, сани хубди, внимание гӀягӀнис саб. Уци кьалли, динна уци кьалли, Аллагьла Кьуръаннизи бурсибра кьалли. Уци шугӀратта кьалли ит ца ганна. Руци шугӀратта ит ца ганна. Уци кьари шугӀратта, кьалли ганни шугӀратта. Ну, дальше тӀачи тӀашкибиуцуну саб нишал сали. Вот ихра нишаб заметка хасси, динна уци, Аллагьли нишуб гьариллизира кумек баркьаб. Кьуръаннизи бурсайра, их сикӀни бурсайра, их хӀякь сали баркьис, рахли гьитӀидил эбкӀанни, икӀули сай, «فاتبعه». Жаназализи рахли ит эбкӀанни, ит атигъахъес заканца, хурейшис, как сунна, къала-къалабли, лязци кадир дархадатурли, хӀятӀалис, гьитӀа ругӀни, бебкӀали гьитӀа ругӀни, къала-къали жаназа гьитӀа ругӀни, ихра нишаиб чебси кав саб, дила дин уци.